Su non mi sbagghiu, chissu è u ndirizzu dâ me zita. Via della Disperazione numero 23. A via è chista. U numeru è chi ci rumpenu 23, u numeru ruttu c'è. Ora la chiamu. Ninetta! A ittà a munnizza! Chi mi pigghiau, pô munnizzaru? Ninetta! A limosina a fazzu ô vennidì! Vih, pi un povireddu mi pigghiau. Ninetta, iu sugnu, il tuo fidanzato! Oh, caro Nicolino, picchì non t'ha fattu viriri? Mi successi na cosa troppu bella. Vinni ntô saluni un vaddia municipali, mi dissi: "Giovanottu, m'a faciti a vavva?" "S'accomida, ci fazzu a sapunata." Mentri ca ci stava luvannu a vavva, sbagghiai e ci fici scuppulari u nasu. Però iu a sangu cauru u pigghiai u nasu e ci u mpiccicai. Sbagghiai però, e ci u mpiccicai chê puttusa all'aria. Dissi: "Ora m'ammazza." Inveci u vaddia municipali si taliau ô specchiu e mi dissi: "Bravo giovanotto, questi sono 250 lire per la barba e questi sono 1000 lire di regalo." "Scusi, perché mi regala 1000 lire lei?" "Devi sapere che iu pigghiu tabaccu. Quannu u nasu era regolare mi sporcava tutta la divisa e inveci ora chê puttusa all'aria u tabaccu ci u biu a canalicchiu e a divisa non mi n'alloddu cchiui." Ho capito che vuoi scherzare. Senti, arrivanu me frati e me ziu d'America, ora sì ca ni putemu maritari. E cu su? Unni su? Comu si chiamanu? Me ziu si chiama Lampu e me frati Tronu. Vih, stanu arrivannu. Chiddu cchiù rossu è me ziu, l'àutru è me frati. Pàrrici. Iu sugnu intra. Sa comu finisci ora? Non ci pensare, ci pensu iu. Buongiorno, scusi, lei chi è, u signor Lampu? Ma che Lampu e Lampu? Scusi, lei chi è, u signor Tronu? Non sugnu Tronu. Fra lampi e troni successi un terremotu, va a finiri ca uscu ca sugghiati a vastunata sta junnata. Senta, scusi, lei chi è? U frati di Ninetta? Ma quali frati di Ninetta? Lei chi è? U ziu di Ninetta? Non sugnu ziu di Ninetta, ma vui pirchì vi nfurmati? Chi siti? Io sugnu u zitu di Ninetta. U zitu? Sì, u zitu sugnu io. No, u zitu sugnu io. No, u zitu sugnu io. Momento, sparu! Fermi tutti! Ammazza tutta sta junnata. Ninetta n'ha fattu na burletta. Sì, ca ierumu maiali transitu. Nossignori, Ninetta ci ha preso in giro. Chiamamila e ci u facemu diri a idda. Ninetta! Cosa sono io per te? U me zitu. Vigliacca. Ninetta, io che cosa sono? Il mio amore. Donna ingrata. E io cu sugnu? Il mio bene. Eh, donna ingrata. Me nanna mi dissi prima di moriri: "U pani e u vinu fattilli mancari, ma na duzzina di fidanzati no." Vuatri siti tri. Ci nni volunu n'autri novi. Donna ingrata. Vatti più là, mi fai puzza di baccalà. U sapiti chi vi dicu? Mentri ca aviti na chitarra, facitimi a sirinata, cu canta megghiu sarà me maritu. Va bene, allora vincisti. Ho vinto! Attaccamu. Oh Ninetta, mia cara Ninetta, il tuo amato cantando ti aspetta. Se t'affacci dal tuo balcone, su non ti stai mutu, ci rumpi i buttuni. Non mi piaci. Lo sapevo io. Canto io ora. Attacca. O Ninetta, o Ninetta amata, io ti faccio la serenata. Se tu m'ami, mi fai un segnale. Abbicci na rasta, io manno ô spidali. Non mi piaci. M'u mmagginava. Oh, adesso canto io. O Ninetta, o Ninetta mia, u to pettu è na latteria. Li to cianchi, biatu a chi tocca, tu fai u latti e io fazzu a ricotta. Nicolino, caro Nicolino, tu sarai il mio maritino, io ti giuro amore eterno. Cu criri a fimmina si nni va ô nvernu. La canzon filu filu li filu filulella. La canzon filu filu li filu filulella. La canzon.